In disidi para bai in chagi i tren bala gi halacha na videon-måmi Madrid, in aligao gi Google "Trenes desde Madrid a Barcelona". Ya in fåhan i dos na buletu yan tatheta'n kredito gi påhinan internet ouigo.com, anai siña un li'e' todu i ora siha yan presio. Despues di un apåsi, siempre u ma hanågue hao ni email, anai gaige i buletu-mu yan i kodigo QR, ni para un usa para u ma eskanea åntes di un hålom i tren. In apåsi 48 euros kada unu. Ma'udai ham i tren ginen i estasion Puerta de Atocha giya Madrid, ya siempre 3 oras para in fåtto guihi gi Barcelona. I segundo na siudå mås dångkolo giya España, ya gaige gi rehion Kataluña, anai guaha iyo na lengguahen-ñiha ni mafa'na'an Katalan. Gof manbanidosu siha nu este. Måtto ham gi estasion tren guini gi Barcelona. Esta la 1 gi talo'åni, ya bai in gaige solamente asta gupa' a las 7 gi egga'an. Menos di un dia para bai in paseho i siudå. Guini estasion Sants. O estació. Mira, amigos. Un li'e' na ombres gi tren siña ma na'tungo' hao taotao para amigu-mu. Yanggen in kompara i metro guini gi Barcelona yan ayu gi Madrid, in ripåra na kalan mås bihu posision-ña i metro giya Barcelona, yan mås modetno yan asentådu i metro giya Madrid. Para hami, parehu ha' i dos na siudå na bula taotao. Guaha 1.6 miyon na taotao guini gi siudå Barcelona. Ti ma kuentåyi taotao i barrio siha. Ya guaha mås di 3,500,000 na taotao gi siudå Madrid. Pues meggai i diferensia, ya put enao na ti siña ma husga amånu i mås maolek ki otro. Zona Universitaria. Ah, mira, es hora pico o algo así. Demasiado. Aquí en Sants Estación. Kao un ripåra i palåbras gi fino' Katalan? Estación gi fino' Españot, ya estació gi fino' Katalan. Unu ha' na ehemplo este, ya kalan ti gof diferentes este na dos palåbras. Lao hongge yu', na guaha palåbras Katalan ni ni sikiera siña u ma adibina i fumino' Españot na taotao. Måtto ham gi Kataluña. Hinasso-mu na manfino' Españot ha' gi España? Åhe', guaha sais na ofisiåt na lengguahi giya España. Lao hunggan todu siña manfino' Españot. Y llegamos. Måtto ham hihot gi Plaza de Cataluña, ya humålom ham gi famosu na chalan La Rambla, anai guaha meggai na guma' siha istoriku, tenda yan guaha meggai siha na fiesta. Komu un li'e', maolek para i taotao mamokkat este na chalan. Komu esta hu sangåni hao, guaha didide' na tiempon-måmi guini, solo 6 na oras tetehnan asta ki esta oran maigo'. Pues in tutuhon gi primet na lugåt, i higånte na metkao, Mercat de la Boqueria. Ombres para este na lugåt, esta un nisisita i enteru na dia, bula demasiao na kosas interesånte yan eksotiku. Yanggen ya-mu manli'e' pat mamåhan todu na klåsen fresko na kåtne. Ni ti siña ma li'e' giya Marianas, pat asta gi San Lagu. Guini anai siña un sodda' todu, kuatkiera na nengkanno' pat komida ni siña un imahina, gaige ha' guini na mabebende. Todu na klåsen nengkanno' tåsi, todu guini fresko. Atan i kantidå na hamon yan i diferentes na klåsi. 15 na meses i minimu i proseson fina'tinas-ña unu ha' na petnan hamon. Hasso na España i rai i ya mås månnge' na hamon gi hilo' i tano'. Hu hula' na magåhet, mafa'na'an jamón ibérico. Munhåyan ham gi metkao despues di gimen-måmi kopa de vino, ya på'go bai in hånao para i sigiente na lugåt. Arco de Triunfo gi fino' Españot, Arc de Triomf gi fino' Katalan, på'go monumentu ni ma bisita todus i turista siha, ya ma usa este na åtko gi 1888 na åñu komu fanhaluman para i Eksibision Universal ni mana'guaha guini na siudå Barcelona. Ya pues i gran kosa. Katedral de la Sagrada Familia. Hinasso-mu na gos dångkolo i gima'yu'os giya Hagåtña? Santa Maria ha gos tungo' na ti solo i dångkolo-ña na mappot kumomprende lao ombres i atkitektura, i diseño yan i dikike' siha na guinaha ni ma bestiyi este na guma'yu'os Katedral de la Sagrada Familia. Todu manna'manman na cho'cho' ya hami ti siña in hulat kumomprende. Si Antoni Gaudí, i orihinåt na atkitekto, ha dedika i lina'la'-ña para i Sagrada Familia. Ya ni un kuåtto i che'cho' ti munhåyan anai måtai gue' gi 1926 na åñu. Ma tutuhon i konstruksion-ña gi 1882 na åñu. Ya esta mås di 140 åños despues, pine'lon-ñiha ya put fin siempre kabåles gi mamaila' na åñu 2026. Ya yanggen malago' hao humålom, hu rekomenda na un fåhan i boletu-mu gi internet, komu måtto hao guini sin boletu, siempre mappot humålom. Dimalas-måmi na esta ora para bai in bira ham para La Rambla. Mafa'gu'å? Håf este? Protesta? Ya på'go na suetten-måmi, na guaha protestan hekkua' håf na klåsi, ya mahuchom meggai siha na chalan. Malågu ham entre manåda asta i hotel, in deskånsa un råtu, ya esta oran humånao para i Plåsan Båtkonaire Barcelona. Guaha autobus ginen i Plaza de Cataluña, hihot gi anai i hotel, ya ma konne' hao direkto para i Plåsan Båtkonaire, kana' una ora para bai in fåtto, lao taftaf ham ya guaha tiempo. Dångkolo Barcelona ya meggai para ma cho'gue, ombres ma sångan na guaha bunitu siha na tåsi, pues bula na ti in li'e' guini, ya ennao na siempre bai in bira ham para bai in li'e' i lugåt siha na ti siña på'go na tiempo. Llegamos al terminal. Trabia gaige ham gi Plåsan Båtkonairen Barcelona. Kalan gina' o gano'. Ya pues, para bai in ma'udai i båtkonairen Italiano, ITA Airways.